Diggen ontsen Xinqate xoomi feshishti diggen ontsen feshen. Xaratse nonen Kafatse beresebe televizhini qay hintirta Xaratse nonen obsa feshosha be taani Atum Dorj, ayda taren intikal feshoshencha. Diggen. Shushe wodiyen yekeke borendishi keke tama bonko goshenchane irta bonsko goshenche sinisi gamme atsendi sera lagtiri bonnoses Kafatse zoni goshane kuya lagi habti kititose mamareya arsembe. Xafe ketin toy halapmazi kuya lagine habti kititose doza obsen. Woriya daneneri nure qarrazi Tamrat Hayli qaybe, daaka de'en. Kafatse zoni goshane kuya lagine habti kititosere xafe ketin toy halapmazi Nazi Tarafi Wolde Gebreli kuya lagine shimiti diqsoshen lagosere xafe ketin toy halapmazi arsembe. Are yeri kaden wobe sheni tama besko goshenchane tama besko goshencha de'en atsendi bakucha lagtiri bonnosbe ezi arsembe. Tama qayyoseri nante boken wodoseri de'enbe ezi nashat eri qay ne issinna sari qay kesha de'en boqendishi qay bar qayyose tinne qaza atse kuchen qayyose tamendi qay nagtiri bonoshencha doy ere lagiti bonnoses nashatsi nure boqe sheni bije doza ira ziggari de'ose boqa woshtenes ansare wodiye sheni beskari wodose oya beshittoseriri nure boqe sheni qay lagitiri bonnoses bari qay de'en daraja daraje lagito shenchabe ezi arsembe. Nure boqe sheni baza gixosere gori baza esiri hammose atsendi qay lagitiri bonnoses de'enda endiko issinna nantinne kuya butsi kuyendis tamen gudko goshenta wodeserti qay bakucha lagitiri bonnoses nashembe. Tama gudo sherqa sinisi zoriri bonnoses nure zone sheni qay payte boqe sheni de'enes arsisqo goshen wolere gori bakucha lagitiri bonnoses arsembe. Eri qay miya kemi aqqose atsendi bare miyeri abza kayere gori wole sheni tama gudko goshencha wobe sheni qarko goshencha nga ima lagitiri bonnoses arsembe. Eri qay elgit kare bagoshe boqa guddose atsendiko de'enbe ezi nashatsi eki wosta akisiri koytose boken tama gudko goshencha lagitiri bonnoses arsembe. Tama bari qay kabe ezi nashiri bon kadoy de'eneri qay bar tama qay kereri dandayoses arsesatsi fayte sheni de'en sela ayriko dandayoses arsembe. De'en atsendiko done yeka komande poste boken de'enendiko kuya tama wosa obsiri dandayoses bar qay wosa obsembe. Xinqate xooma ontsen diggen feshenes gutilendi gaaththose gaaththa beshe onthabe ezi Bonge katami polise arsisen. Daaka Admas Phexros erbe. Xinqate xooma ontsen diggen feshenes gaaththose gutilendi gaaththose gaaththa beshe onthabe ezi Bonge katami polisendi arsenbe. Xinqati bestiri onnose meesisa ne wotnko koytisosesne gamme aqe kiita kiitit kari do'iri phonnoses nashenbe. Goyni aqqose atsendiko seeren kesiri phonnoses katame gutilendi nashenbe. Phiye Ortodokse Tewaahide qole keetin meesisose xooma nante shaane tantha laap Xinqate xooma Bonge katami ontse boken xoomisennes nashenbe. Ommose Xinqati feshen Ortodokse qole atsendi qay Xinqata salame boken xoomisi Ortodokse keetin tamarsose timirte koytisoses nashenbe. Xinqate xooma diggen hashshu phonishti yinzako meese Xaqlay Ministerazi Dokter Abiy Ahimedi wosa obsenbe. Haymanotane Yesus Kiristosi saaqqiqa woyi aththa kadisi geytisi Yohannis kuchi Yordanosi haaxiqo xammaqisi erincha mastiseneris elqitbo. Eriko kayen Addamisko koytiri amisen xile hamabe yezen. Yesus Kiristosi Addami yertate boqiqa wodhen bokendisko kaallo Betelemiqa Qeraniyo boniri kaaliko fatsen yeziko bailqa imen. Eren Addamiko hinze bare mese goli woshti eri baqa kadiskada hinzeriqa obten mesi goliko boniri manka kadisen iyezen. Ariko Itopiri immos timirta beshabe iyezen. Xaqlay ministirako Itopiko Betelemiqa domi Qeraniyo boniri wodhen wodhendiko beshabe iyezen. Hamen hamisane wodhen wodhiqa aysiri nu daniqa nagisos iyezi elqa imen. Boqe tate diqane poletika issa kadisi nu dani koytisos iyezen. Yertatina Iyesus Kristosi Adamis fatsiri fatsos dannesosabe iyezi kadiseneris arros goliri ganche sheniqa qari fatsen iyezen. Nu boqa beshe enta irtane dubtenna eriko woteqen elqane besha dubta gidako kayenna. Eririko issa kadispako lamisko ebosh iyezos woteqen elqane irane besha dubta gidako kayenna iyezen. Xaqlay ministirako iya kadispa haren iya kespa manka tatisosh iyezos elqa madkay iyezi nu issa nu ize naindiko nu kadisen goliri nu dan nagisos kitako kititi onse kitane wosha koytisos iyezoserisko utisen. Xinqata habti de'en bahila iyezennabi eren yeka yeke mankendis nus be'os mankendis be'os iyezi xinqata kuchen um'isen mankendencha boqe muzemabe iyezen. Nu boqi obtati de'en atsa woshencha manka kadisen bokendiqa issa ximqatabe iyezi bahilqako imen. Tophiye beresemende nonane bahilane be'iri koytosendiko xinqatis issa kadisi ere boken nu dan woddos iyeziko bahilqako utisen. Hare gatse bokis nuri besen babendis gallatos iyezen. Xaqlay ministira Dokter Abiy xinqata katamane gatsarane danitoshencha wokkisen inendi issa kadisoshencha beshe mankendisi keyti nashiri nuri irtiskay iyezi bahilqa imen. Xinqate timirta boqe lamiri gatsa nu bahila kadisi issa kadisko issa kadisiri mintsi tsomis akispo. Xinqata timirta boqe lamiri gatsa nu bahila akisiri issa kadisi mintsi tsomis akisiri koytisos iyezen. Tara lagi xinqate tsoma diggen potisennes Debube Oyafa wodhos qatin Tophiye atsende kilile polise komshina arsisen woriya kilile tata dan siqay tukennes Admas Phexirosi bonso sherbe. Ximqate tsoma nu boqe darajen mesissos tsomen diqqa issa kadispako tirafikane yeka kadisen irtako bonkada digge boken obtiseners Yetihu Oyafa wodhos atsende kilile polise komshina hizbe danisane komshine dayrektoreta wosa obsos boken elqisen. Yetihu Oyafa wodhos atsende kilile tara nagise xinqate tsoma mesiri kesen yer besen tabotako salamen bare goliko woshti qareners nashen. Xinqate tsoma diggen obtoshencha daraje darajen de'en kifilendi diggis nagisos kifilendiri haymanote babendiri gutilendiri manka be'osendiriko erencha salamane diggisko didhosendiri kilile polise komshina gamme kilile hizbendiri giddisen. Eris be'isenen hizbako erinche elqane diggis nagise bokane hare gatse elqane mintsi boqe diggis kelisiri minoshencha nagisos iyezoserisko kilile polise komshine dayrektoretako arsen. Diggen onsen pheshishti nure programa kalose atsendo nuni nu program em oner qay hansa nure programa kalfeshen inti nu program urresenches. Diggen.